So hello friends, welcome back to the another videos. Namai gu video ge anui hezieme i mi sia mi, mak zene hezieme di gum lung mi heube gu lam ge anui ki samai dai ke lei. Tetibe gu video ge i ne a gu channels ge upload tew keu ze, zieme, rahangme, heleume, hela ge bambe tak ze i ne upload tew keu lei. Chipau peu gu video ge siabe ne dam ki dibe ziegene, hangsame ne appreciate tewbe sang kau lamui, mak zene hangsame ne tew mak sang kau lamui. Mak zene comment section ge gu ge belo ge hangsame ne comment i sang ra wang kau lamui, mak zene hangsame ne comment sia rak ze pei wang kau ramme lamui lei. Chipau gu teti video a siabe sai sui ze, namai gu video ge ibe gu topic ge gu dai ke lei, hebe nangnui ta ge rang tau de lei, pro kena tew de part two ge gu dai ke lei, hebe rang tau de lei. Zieme gu technical channels lei, na ka nangnui pie ze bam ze, chipau ziegene nangnui subscribe tew mak se bam zai du, nang muni button pelu ibe kangge subscribe peibe ge ni mai lau, hebe rang tau de lei. Number one ge ibe rasam ge gu ke lei, anui hezieme lung ze bam lu ge, angka hezieme lam gene hangsame lung kau lamui, mak zene helame tatpat ze bam kau ramme lei lamui. Kelak ki akat gene anui aige hangsame bam kau lamui, mak zene kelak ki hangsame hera rangkâng hi tat ze bam kau ram lei ze lamui. Chipau kelak ki gene rangkâng hi tat mak hi tat mak dau lak ze tatpat ze bam kau ram gu ge anui dam gu ge ke lei. Chipau lei ze anui gu, anui pipeu chingkeu ze meta tew mak tew dau lak ti ze anui pipeu chingkeube lu ge kelak ki gene rangkâng hi mak dau lak ze penui pum peipat ze penui tew tat ze bam kau lei. Mak zene rangkâng lei ze langwang ngai ge anui pipeu le tei lu ze ring ze bam kau ram lei ze anui hezieme ze kalung siabe ziegene rangkâng hi tat mak dau lak ze hi tat kau ram lei ze ziemmena kie ze lamui lei. Penui pipeu du sponsorship tew ze, penui pipeu du ngkut ze, hela gu rangkâng gene anui meta tew lu hi tat ze bam kau ram lei ze. Chipau lei ze i sangbe ke lei, hebe rang tau lei. Mak zaine anui hezieme lungneibe sai sui ze, kanribe sai sui ze, anui meta tewbe ge lei ge ze, anui tew li ze tew tat ze lamui. Mak zaine hela tatpat bu gu, anui rangkâng ne lei ze, anui gu gari ramme, mak zaine anui hangge dekau dekau mi lu lu ze, anui business tew ze, anui gu life settle tew lu ze, mi nâu mi nâu ku lu ze, anui settle tew kau ne ziemmena kie ze lamui lei, chipau lei ze zieme ibe ke lei. Mak zaine anui hezieme kanribe ziegene, anui dekau dekau bam bam tat pi du, anui mi bam mi bam ge lungdau kam mui lei. City ge tat pi du, anui city ge lungdau bui. Mak zaine aige village ge wang ze zai du, anui village ge lungdau bui. Mak zaine hênam kang dekau dekau anui lungtat ze, anui zieme ze ka kanribe, mak zaine lungneibe sai sui ze, anui pe bam sangne ge lungtat ze lamui lei. Example tew ze mirampui peu du sau gu kaibe lu ge, miramme pui mi peu lam lei ze siabe kau sera, anui zieme sena siabe kau sera ga ze lamui lei. Hangleu tewbe du, anui zieme sena tewbe kau sera ga ze lamui. Mak zaine anui tewsak pe sui du, anui sena tewsak kau ram lei ze sera ga ze lamui lei. Kalestu zieme ze kane, anui ze kane kacheina, meramme sena kangkeube, meram sena ibe ram lei ze sera ga ze lamui lei, hebe rang tau de lei. Mak zaine meta tew tatpe lu ge lei ze, anui ka meta tew tatpe ge restaurant ge tewbi du, mak zaine dekau dekau ge tewbi du, anui meta tew tatpe lu ge, hela ge bambe ze, anui zieme ze tu company ram lei ze lu nei lei. Anui hezieme ze kasuisamme ziegene, mak zaine meta tew neibe ziegene, kanribe ziegene, anui company ge meta tew tatpe lu ge, heramme kerai lei ze, heramme du lu lak lei, company gu ta ge ze, anui zieme ze tu lu nei. Anui kanribe, hangkane hangka chu ngua ze tew tat ze bam lu ge, herampeu lei ngau ibe bam lei. Mak zaine anui gei ibe lu ge, anui meram gu restaurant ge gu kaibe lu ge, tikzikpeu tai ge anui meta tewbe lu ge, hapeu ne kanggua ze bam ze, anui pelui i sangbe ram lei ze, ngaupatbe ram lei la lei, chipau ze de i sangbe ram lei ze lamui lei. Mak zaine anui sau ge de zaine, hangleu gu ringting sau ge pe lu ge, leume rahangme lei ze, anui ze sena siabe kau ramme, ziemmena pelane lamui. Mak zaine i tetibe gu video ge teleu aibe ze, siabe gu topic ge gu de lei. Chipau siabe gu topic lei ze, dam mak dau lak ze, dam pa kai ku lei, hebe rang tau de lei. Chipau gu video ge i ne rangbe gu rimba ne, anui zieme ze ne siawangbe lu ge, nang ne siawangbe lu ge, hangkapeu, hangkapui ne siawangbe lu ge, nang zi ku mak ku lei, mak zaine nang ramme seu rai mak ku lei, nang zieme zat seu gu lei, railangme ge zieme zat pe kena ge azang ram, mak zaine anui pe kena, pe kechum ge azang sa, azang na, seu ze anui du kukeu gu lei, chipau lu ge anui zieme zu, mak zaine mi zi ramme siabe ram lei ze, sera ga ze pa ku lei, chipau ziegene, chipau gu video lei ze teleu mak da lu, teleu ai ku lei, hebe anui ta rang tau lei. Kane su da mai ibe sai sui ze, anui zieme hela tatpat kaibe gene ibe ram lei ze. Ka hekua ge bi du, anui sera ga English ge bi du, Hindi ge bi du, anui hekua chi mak mak ram lei, anui hangge experience mak ze, meramme tewbe tak, meramme sakbe tak, meramme hepuni kaibe tak, anui ngau tau mak ram lei, ngau tau kam mai lu ze, anui chilame ngau ai lu ramme, anui keluame, anui villageme pungwang dai lu ze. Anui ibe rasam ramme dam kam lak, mak zaine tewbe tak, sakbe tak ramme, anui tewlia ze, anui keluame du ge tei tu su ze, anui lung ze bam ku lei, chipau ze, ibe ramme anui zieme activities tewbe ge, mak zaine ibe ramme pungwang ze sera ga ze, tew tat ze lamui lei, hebe rang tau de lei, mak zaine hela tatpat ze bam ku ram lei ze, ngka, rangkâng hi tat ze bam lu ge, Hera tâ tew neibe, mak zene anui tentai lei seu, mak zene anui rangkâng hi ze hereu ze, hi ze rangkâng ngau lu gu rangkâng ne, anui keluame peu hang lu pereigene anui rakiang na hangge sponsor tew mâ tew gebe ramme, mak zene dekau dekau anui gu rakiang na lu kau lakbe ramme, helame rangkâng hi tat ze bam ku ramme, helame rangkâng anui peu tat ze bam ku ram ne, anui rakiang na lu sponsorship tewbe ramme, mak zene pelane anui sa kam lakbe la lei hebe rang tau de lei. Chipau ziegene sasi kau ne dam dezaine ngking ngintewbe bam lei, mak zene penui lei i kau ne, mak zene penui dam sibe kau ne, penui hang experience ibe kau ne, dam dezaine anui mikdui changme damkeu rabe lam le anui ziem ze hangge sera ga ze dambe bui lei hebe rang tau de lei. Kane stu a taige experience ga ziegene, mak zene i sam dam si mak ziegene, nangnui hangge i ne kecheîne chibe, mak zene i ne damkeube ge nangnui ne kanzei bam zai nu lu gai lau, mak zene a gu channels ge gu chilo subscribe tew tau mak sum ne subscribe tew gai lau hebe nangnui ta rang tau lei. Pi ga dibe a kangpuipeume a ramme zatme nangnui du tukeu de lei hebe rang tau de lei. Padai gu video na dau ne kei, thank you.